Mëku'uktëjk majaw patmëtoopë yë aaw yë ayuujk, xam nëkyujëm sutso ampy ya diccionario nyëktu'unëm, uk sutso ampy ja njakpëktajkëm, njakyëkmayëm ja kajpxy ja matsyak jap. Jëts nakyë mij nyëktu'unëm, uk ja una'ak tyëktunëp nayjatën. Uk nay pën ja ayuujk jakkyajojtëp, pën yëkyujwantëp. Jëts ja'atë tyëktu'untëp, jëts ja'atë pën tijnë tsyajojtëp ja ayuujk jak. Ëyajap pyutëkëtëp, ëyajap nayjatën tyëkpattëp ja aaw ja ayuujk. Uk kap tu'uts ëytyëp ku jap mu kyakajpxë. Wa, sutso ntu'unëmtë, ja'ay xam patëjkëmtë ma et jam yë ixa yë. Ykujayë, mët ixë amxan dirección. Yam ja'ay nkujayëm jamiujkën.yin-et.com. Jëts tajkëm jëts ntëkxpajtëm yë et ma nyëm enter, inglés yjawë. Ja jatën ya'awa'ax, ma tukë'ëy nyëkajpxkëx. Jamiujkën, página principal, portal de la comunidad, kawnak yë xaj min xaj. Wa ya'at, jatën kyaxë'ëk, pën tijnë jap të nyakyujanyëtë. Pën tij ka'anë nyakyujayëmnë. Jatën ytu'untëp, yam pyatëjk ma xa nyëm mutskon menú de usuario. Ja tsyam wya'atëp, tsyam atë nyakyujaytyëp pën të nyakyujanyëtë. Somos nëpëktajkëm tëts jap nakyujanyë. Ëjts ja'ay pëktakpë. Mët ëjts ayuujk, ka pën nyëjawëp tija. Ëjts të ya'awa'ats xa, ëjts xa nëtej nëwa, ëjts nej nëpëktajkëm jawyat natsyak, yajt ya'awa'ats. Xa nyëm, ëjts ya'an ja pën tej të tsyëkë ya xëw. Xa yë discusión, pën jap ykëyëwyanp, tsa npëktakwyanp, sutso ampy yëktij ti ja tsyap ka kajpx ëyëp, sa npëktajkëm ja matsyakën. Preferencia, xa jap nayjatën, lista de seguimiento, contribuciones, jëts cerrar sesión, pën tej nëpëtsëman, sa ja'ay pëktak. Ku npëktajkëm ja ayuujk tu'uk kujaywyan. Ku ëjts nëjawëwyan, sutso ampy në ayuujk yëktij uk amxan. Npëktajkëm piedra. Piedra npëktajkëm. Xam npëktajkëm ir. Je tsyaj kyaxë'ëk. Ku jap të ja ja'ay kujanyëtë. Ya jatën kyaxë'ëk, yëtë në kajpx në kyaxë'ëk në piedra. En el idioma mixe se dice tsaa, xa piedra nyë wyanë. Kuts mëjts nëmp, pues ka'ats mëku'uk kajpxë wa yë. Ixë tam anajxp, najxp tam ya xem. Uk nyëm të, pues ja ka tam jakpëktajkëm nekë. Ya ja'ay nëjkx ma xa nyëm editar. Ya et editar. Ya sa yam pëktajkëm. Ja tsya et, ya njayëmtë. Ya'at të npëktajkëm. La piedra es redonda. Jatën. Ëjts ayuujk nkujay metskëm. Ya et xan pëktajkëm. Kuts tëm tsyontak, jatënts mu myas kyaxë'ëk, pën nej mi ok tëjkëp në, jatën ja'ay kyaxë'ëk, kap yëk tsuj ix, ka nej tsuj kyaxë'ëk. Sutso ntu'unëm, ya ja'ay ntëkxpajtë ma nyëm editor enriquecido, ya et jatën más tsujkon, más tsujkon wi kyaxë'ëk. Jatën xa, kuts të ntëkpatkëx, të kamna, ok të mëxkë xa këx, ti mets jap mjakpëktajkan, uk të mëx xwets ëyë, xa'ay ëyë, ja ja'ay pëktaktë grabar la página. Xa sa jatën pëktak nam. Xa jatën kyaxëjknë. En el idioma mixe se dice tsaa, la piedra es redonda. Xa kap nyëkajpxkëxnë. Jëts niwnë, niwnë, kyaj tsyëp ka nëm. Ma, ka'ats tsyëntaja, tsan tsywa tsëp sam të në. Sam amuts pyanë ku xnëm. Wa ku tim tsya. Ka, ka'ats tsyëntaja, yantsy nyëm npëktajka. Nekë ma xëntë npëktajka. Ti jatën nëxayëmtë, ti xëk tën. Wa, bocina, npëktajkëm bocina. Ja axaj jatën xpaats. Xats nyëm, bocina, xats nyëm jatën. Crear la página bocina en este wiki. Yë tsëp ka'anë pën kujayë, ka'anë pën yëktëkëyë. Tsu në ayuujk yëktij. Xa jatën kyaxë'ëk kojmë. Ëjts npëktak tuktë nyëkumpë bocina, bocina wax yë wënanpë. Ëpë, jatën nuktej pujx, ëpë, pujx wënanpë, pujx wënanpë. Wënanpë. Ëjts ka wëy ayuujk në ntajaty, pero utsyak kap nkujayëm në. Pujx wënanpë, wënanpë, pujx. Wë, xa nyë wë, no, wënanpë. O más que npëktajkëm jëts nyë pujx wënanpë. Tëm tsëjk, tsatëm yë ëts nyë pujx wënanpë. Tëjk tsya pëktak pujx wënanpë. Xatsnët yëkxon. Xon ja pujx wënanyë. Wënanyë. Yëkxon ja pujx wënanyë. Të ja ëts pëktak. Kuts më nëm wa, wa'ats njakpat tsu nyë kyaxë'ëk yë uk ti nja nitëj. Nay tëjkëtëp ya ja myujkën. Te apiky jatën xë awa'ats wa, ja tu'uk ventana. Jëts më ya mpëktak, xa subir un archivo. Tsyok në ëts xayëm. Wa, Google. Mët tsim yë xa jap ijty tsim pyatë bocina. Xatsnët kyaxë'ëk yë bocina, jëts jaknëjkx ma imágenes. Ta më tëkëy. Bocina, ëxa. Ëxa bocina kaxë'ëk. Entonces ya yon tu'un clic derecho, guardar imagen como, wa, bocina. Xa'ats net bocina, xa'ats nëkpajtë mä yä, mä et archivo bocina. Xa'ats ji nakyëmë të pyety. Mëdë. Ëbë. Ëbë. Jadu'un yë xam pëkta'akëm, jats pëkta'akëm. Subir un archivo. Xa'ats nënuk ixëm pën yikpety jadu'un, uk ka'a ndë yikpatë. Të nakyëmë të npëkta'akë. Xa'ats jadu'un kyaxi'iky, tëts mëku'uk nyë xa'a jadu'un kyapxë. Xa'ats nëkxëm mä yä dë nëkë yamdë. Yam pëkta'akëm. Yä et mä xa kyaxi'iky, y mutsk tëjk unk. Jats nyëxa'a yam ja bocina. Bocina. Xa'ats net, xa'ats kyëxi'iky, jats yä nu'ixëm. Y thumbnail, mi'in nam thumbnail. Jats myjawëmbë, xa'ats mëkta'akëm aceptar. Uk kupëk, ku jadu'un nyawë ayuuk. Ayuuk, yik ja'a yiktij ja'a kots nyawë. Xon tsim tsyam yo'o tsa ko nyëmdë. Tsim xajk mënapë, wa'a xajk mënapë. Xon tsim tijk tsyan. Xa'ats jus ndu'unën jatsë. Nëpëkta'ak tsyan. Pux wi'inambë, yëkxon ja pux wi'inaon. Jadu'un nyëxa'a. Xa'ats mëkta'akëm guardar la página. Tëts net. Ëy wi'inat tu ka'a yuk ëy. Pux nyëmdë ka'a. Kuan yëyë xa nyëmën. Të xa pyëtsëmnë. Kots nuk pëkta'akëm ko ja'ay net nyëmdë. Surëk në ayuuk pos tsip nëk të ka xon nabya. Të dyaknyëkxë mä yë diccionario. Tsa it kujay dë bocina. Tëts net, tsa it kutejk dë yä enter, xa'ats kyëxi'iky bocina. Jesús, jadu'un nëm nyiktij. Ti'i ka'a xnyiktij. Jats nyëmdë pux wi'inambë da nyëx. Të nëm najawë, ats uk jadu'un nyëmdë. Ka'a kyapxë, nëmnë ka'a ja'a. Pën ka'a kyapxë, jats nakyëmë xam nyëkx mä nyëm editar, xa'ats nyëm. Ëjts nakyëmë nayëyë, ëjts dën jëpspë ko ja'a nyëmdë ëjts dën chambë, ëjts dën kujip. Xa'a xa dë nëkë mutsk ka mi yëyë ja xumats mo, padi'i së dën jats. Pero wa'an dix mäkë jats nëwëm wak wëmbë. Oy yë mo ka'a intsim kyumo, im nëwënë ka'a nakyëmo yä. Ni sutso. Tëts net ëyë. Pux wi'inambë, yëkxon ja pux wi'inambë. Wa'a yiktij, wa'am pux, pux. Ëbë. Ëbë. Jadu'un nyëtij ko ja'a net yëknëm pux ëbë, jadu'un yë. Ajá, xon dë. Ats uk jadu'un nyëmdë, wa'ats ëjts ntsën xam, wa'ats ëjts ntsën xam wa'a Alotepec, uk xam Alotepec, xam ëjts jakam ntsën. Jats wa'a yiktij mä yam Alotepec nëpëkta'akëm, Alotepec. Jats yiktij We'enambë. Nadën nuk pëkta'akëm, kats në ayuuk indë jo'ot kyëx. We'enambë, we'enambë. Jo'ot mën jadu'un ka'a mëku'uk, jadu'unts mikti jadu'un tu'un, jadu'un nëkapx. Këdë mënyëm ja'atë. Xam jats ka'a yë xa'a jat, ka'a mëku'uktë. Të xa'an jayë yam, xa'ats mëkta'akëm jadëkok mä grabar la página. Xa'ats nakyëmë të yëyë ja'ay ka'a ni tsimtsi, y ka'a ni nënëm. Pues tsim tsip ka'a ja yë. Ka'a xën ja kyukë ko ja'a nyëmdë mum. Jadu'un yë chyë tsyan, jadu'un yë tëts net. Kots ën upëkta'akëm, ëjts xam tu'uk, jawom ëjts wa'ats ën upëkta'akëm jap yë. Minatsij xë Facebook. Të nyë ayuuk nëjktëkëm wu'unbok. Wa'a, ajá. Mä jap ja wu'unbok may kyaxi'iky, jadu'un nukpëkta'akëm. Padën, o ka'a jadu'un ka'a najawë. Jap tuk mil, matsk mil, jadu'un ja'ay jap, tsë mi'in nëmdë, pues ayuuk dajap. Kots nak tum tsa tukpëkta'aktëp, atsuk nak tsi yuch, atsuk nak të kyapxë, tsa ja'ay o ka pënë amutsk kunok, mum kats tyuk tajo, na da amaxan, tsa jay tsëkëp, të dajap ayuuk, nuk xam jyëkx pyëtsëm kyapxë. Wa'ants yë a'ax, wa'ants yë a'ax, të ay. Jadu'unts mëku'uk, pë jam mejts nëmadëy ka nëmadëy, tunë may'ajtë, nëkapxtë, nëkapxtë ëjts utsyak, jadu'un nëkë yamdë utsyak. Tu'umts xam, jabom majtsk, jabom tëkëëk. Este, tsim yë ku ujts naxnë, të tsi ukupatnë. Jadu'unts mëku'uk xaktu'un na pën pën ja'a nyiktunam, pues oy'ajtun kudiktundë ko pyudëkëtë, jats tun jadu'un nëkxon. Nakyëmë mëku'uktë, nakyëmë, nakyëmë. Hasta jadu'un awa'atëmdë. Dioskujuyëdëp, Dioskujuyëdëp, Dioskujuyëdëp. Nabyaat komë am.